Ko meloki mega to missengngi ko alam barsa, yako laloki kiburu e, upayakangngi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli ala khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang saya hormati, saya muliakan para pengurus masjid, tokoh pendidik, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, ibu-ibu semua yang hadir, ibu-ibu majelis taklim, idi maneng imam beserta seluruh jajarannya, idi maneng to malebbiku, pada engka maneng upakalebbi, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, jemaah sekalian, iwettue engka siki moto pole tinrota. Engka siki nawere Puang Allah Ta'ala umuru. Karena sebenarnya itu, tidur itu, makanya Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe sebenarnya massilessureng itu amatengnge. Makanya, ikutu moto ibaca dongnge, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Tetapi ternyata, Pak, lalengngi siddi kitta narampe gurutta Doktor Buya Arrasi, engka tu amalang engka ibaca narekko baru motoki, na iyanaro mancaji saba, dena icallaki ko laleng kiburue. Bahkan malaikat itu hormat kepada kita. Justru iro malaikat paccallae nahormatiki. Ah, keganni iro jemaah sekalian, sicocok ladde makkunraiye. Narekko baru motoki, Bu, mini moto mannasu, namo asikarengngi, macawini tatti eppa nappaki moto, aja lalo tasalai anrattinrota sebelum tabacae. Nasaba iya ko itu le pannennungengngi, iyana matu mancaji saba okko lalenna kiburu'e, iya ko motoki melo itanai, langsung malaikae hormatiki, dena itanaiki, dena icallaki. Bahkan makkeda lalo haddesae, suro bawani matinro iya tu tauwe, pada laona tinrona botting parue ko malam pertama. Matinro gidi pa wettunna malam pertama ro. Di kau Pak Doktor di. Mape na makkeda haddesae suri matinro pada tinrona botting parue ko malam pertama. Bettuanna ada dena taseddingi nakama lino pada misedding ko siwenniwi. Aga amalanna jemaah sekalian? Apa amalannya? Aja lalo, Bu, tasalai anrattinrota sebelum tabaca. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Nappa tapatterru, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Ah, ini penting, Pak, supaya magai makessingngi peringeratta nappaki moto. Iya tona ro matu nassabari matu, nasaba sudah terbiasa kita baca, iya mato ko kiburu, iya ko baru motoki melo itanai, tappa iyanaro tateppu, "Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad." Nappa langsung malaikat hormat makkeda, "Panglimana Puang Allah Ta'ala iye, manengka baru moto tappa senna Puang Allah Ta'ala nateppu." Iya tona tu, Pak, maderri ko engka tau, depa namakanja mainge'na ko motoi. Depa namakanja peneddinna ko motoi. Maderri tappa matteru tau WC. Na maderri ni, Pak, lupa baca doa. Tennyato, Pak, aji kirinna na ponriolo. Maderri, Pak, engka tau buang okilala WC. Na iya, Pak, biasanna ko engka tau pura buang okilala WC, na deni le doa tama, tennyato aji abio nattama, biasanna iyaro tetowe, Pak, dena malampe sunga. Biasanya, Pak, dena malampe sunga. Ya, ko engka to pura buang ko WC. Biasanna iyaro nassabari, na terus ya mate angenna. Dan banyak sudah terjadi, Pak, seperti itu. Ah, makanya ini penting. Selawat nennia passalama lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engke mancaji akkacioreng. Saya pernah ke Jawa, Pak, mewakili Majelis Ulama Kabupaten Sidrap, kami diutus enam orang ke Jawa, di Surabaya dan Malang, sekitar 1 minggu. Engka pasenna sala siddi appona Nabitta. Ko meloki naseng Nabitta matu, gettengngi tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, ko suri munri, aja lalo nakurang salawatta, Bu, 300 siesso siwenni. Dan itu bisa dicicil, bisa dicicil, Bu. Pada ko macicil mingguangngi, macicil bulanang, bisa dicicil seperti itu. Ah, wedding ko purai loro 100, purai subuh 100, purai asera 100. Yang jelas, aja nakurang 300 siesso siwenni. Itu pun wedding kita pilih salawat yang mana kita mau. Ah, ko salawat sukku melo tabaca, oh, ko itu tahiyat, salawat sukku itu. Lalenna tahiyat ko tu massempajang, itu salawat sukku. Engkasi salawat malampe-lampe monrinna, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Engkasi monrinna malampe-lampe, Allahumma salli ala Muhammad. Engka pa monrinna maponco, salawat pokko senna. Salawatna Jibril okko Nabitta, salawat pokko nasengngi panritae. Sallallahu ala Muhammad. Tapi engka pa paling maponco. Cuman engkami ayat ibaca yolona. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca ni monrinna, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi. Paling maponco nero. Cuman engkami ayat ibaca yolona. Sininna tama teppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi upasangi aja lalo nakurang salawatta 300 lalenna tassiesso siwennie, nasaba iyanaro matu nassabari lolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri monrinna. Jemaah sekalian, engka tu narampe Nabitta, Pak, kututtama bolae. Makkedai Nabitta nigi-nigi tama bolana. Sebelum tama bolana, mabbere sellengi. Na iya ko pura mabbere selleng, nabacai surah Al-Ikhlas tiga kali. Siapa yang masuk rumahnya setelah mengucapkan salam dan membaca surah Al-Ikhlas tiga kali, baru masuk rumahnya, kata Nabi, ini orang akan jauh dari kepakiran. Nigi-nigi tau tama bolana, narekko purai mabbere selleng, nappa nabaca kuluwalla akkatellu, makkedai Nabitta, mabelai iyatu tauwe pole apakkerekangnge, mabelai pole acipireng atuo-tuongeng linoe. Iya tosi ko meloki lettuki tama bolata, supaya de nanennaki baineta ko tamani, itambaiwi. Itambaiwi, supaya ko tamaki, nappa malappa sedding atinna baineta, de nanennaki. Kegannero ibacai, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Namo melo mannoko mannenna baineta, de to najaji tu. Sininna tama teppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mama-mama pura makkutana. Karena kami, Pak, di Kabupaten Sidrap, Sekretaris Komisi Dakwah Majelis Ulama Kabupaten Sidrap, kami sering ditanya oleh jemaah. Engkana biasa mama-mama makkutana, "Pak Ustaz, iyaro atta bolaku matanre." Nakku, "Alhamdulillah, Bu, barakka dalle'na Puang Allah Ta'ala." Cuman iyaro naseng, Pak Ustaz, ko menre ka bolaku, kan addengngi matanre. Sehingga naseng, iya ko menre na bolaku, maderri nappai sitengngana addenna, leppang ajolo mala nyawa. Nappa menre paimeng, nappa upatterru menre. Madodong nyawa ka pasanna jero. Iyaro mi wakkutana Ustaz, engka garo amalan-amalan supaya pinra-pinrai naseng iya lasakku madodong nyawae. Padahal umurku, Pak Ustaz, de topa ya macola de. Iya, de topa macola de. Cuman ko menre ka addekku, nappa yokko tengngana, leppang ajolo mala nyawa, nappa si upatterru. Sehingga jemaah sekalian, engka memang tu parahasiana. Kenri, Pak, ukkui jenne. Sebenarnya, Pak, jenne itu mega ladde rahasia terkandung di dalamnya. Moro sidi, upodangi makkeda, "Bu, iya ko iya tamalkangngi, insyaallah pinrai itu lasatta." Kegannero, kutu pura majjenne, Bu, kutu pura majjenne, Pak, engka tu cammitti kutujunna ingae. Ko cappana ingae, engka tu cammitti. Engka tu cammitti kutujunna sikkue, cappana. Engka tu cammitti kutujunna sikkue kiri. Engka to ko janggoe, cappana janggoe. Iya ko janggo runcing, janggo-janggo ro runcinge. Tapi ko janggo tabberra, de nullei. Janggo runcing pa, iya ko janggo tabberra pada janggoku, de nullei. Iya perlu runcinge. Iyanaro iala. Engka cammitti koe, engka cammitti koe, engka cammitti koe. Iyanaro iala icampurukang wi rinunge. Sebelum inung ibacangi salawat akkapitu. Nappa inung. Insyaallah ko iyaro tulle pannennungeng. Iya ko iyaro tulle tuntukang. Insyaallah barakka ero lennyai pinrai itu lasa dodo nyawata. Yang kedua, engka teman di majelis ulama. Kan safari dakwah itu majelis ulama tiap dua kali dalam sebulan. Iro anggotae, Pak, umurnya itu sekitar sudah 70 tahun lebih. Mammotoro mi maderri, podangngi dakku Pak Haji. De to garo widi na massalau pakkitatta ko mammotoro ki konni. De to tacau natappa lampu motor atau oto. Alhamdulillah naseng Pak Ustaz, turi macakkamo pakkitakku. Adakku aga taamalkan. Adanna Pak Ustaz, iya naseng uamalkan. Dan umurnya Pak sudah 70 tahun. Aga naamalkan jemaah sekalian? Ternyata, dan ini juga diajarkan Pak oleh para ulama, iya naseng ko majjenne ka, iya ko majjenne ka, majjulu mata ka, dan ketika membasuh wajah, iyaro katellunna, katellunna ubissai tappaku, lo bukkai matakku supaya wedding tama iro wae jenne. Wedding tama wae jenne. Dan itu diniatkan untuk pabbura de namassalau pakkitatta. Ibukkai matae supaya wedding tama wae jenne. Dan memang awalnya itu mapasse-passe. Tapi kalau sudah terbiasa, insyaallah, ko iyaro mabbarakka. Tulle pannennungeng kutu majjenne, katellunna ibissai tappai, ipattamai matatta. Barakka ero, insyaallah. De na massalau pakkitatta, lettuki lisu lo pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan ini, Pak, sudah banyak orang yang amalkan. Tapi ipannennungeng pa, ako cicammi siesso ai siladde. Ipannennungeng pa. Sininna tama teppa'na Puang Allah Ta'ala. Iya matotu, Pak, napake panritae jenne matotu. Engka tu makkeda panritae, ko meloki jokka, iya pa mujokka narekko mitai alemu lettu. Iya pa mujokka narekko mitai alemu lettu. Maka itu adanna tu tau riolota. Sebenarnya ini juga ada dalam hadis. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko engka tau jokka, nabacai. Kana nabaca anakta iri mangi, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Nigi-nigi melo jokka nabaca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Apalagi kalau ada wudunya, ada wudunya itu orang, makkeda Nabitta ijaming iyatu tauwe salama lettu koro kampung melo nalaoi. Iyanatu makkeda panritata, iyana baca-baca ko laibacai, ita memang ni alewe lettu, nappaki jokka. Nasaba makkeda Nabitta Puang Allah Ta'ala jagai iyatu. Apalagi ku itambai, "Bismillahi tawakkaltu alallah, wala haula wala quwata illa billahil aliyul azim." Apalagi ku itambai, sebelum ijokka, "Bismillahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka biasa makkutana, "Ustaz, aga jaro riasengnge tasawuf?" Saya, Pak, kalau berbicara tasawuf, saya lebih cenderung ke tasawuf itu pembersihan hati, apaccingeng ati. Pembersihan hati. Iya ko engka bali bolata, Bu, biasa jambang manu'na ko addetta, iyaro tabissaiye aja natai manue, addetta natabissai. Contoh kedua, iya ko engka bali bolata punna pao, na iyaro paoe maderri maddenne daunna mate kalau ko pakarangetta, aja na daun paoe tapaccingi, tapi pakarangetta na tapaccingi. Tapahang mua sanero, Bu? Saya bawa ke hadis. Makkeda hadise, narampe Nabitta, makkeda engka sahabatku jello tama suruga. Depa na mate, Pak. Engka ga Pak idi, jamaata, ijaming tama suruga sebelum mate kue? Depa gaga kapang, Pak Dokter, di. Tapi engka sahabatna Nabitta, jello tama suruga, Pak. Depa na mate. Namakkeda Nabitta isi suruga. Herang sahabate makkeda, aga amalanna? Ternyata diteliti, Pak, jarang mona sempajang sunna, jarang mona puasa sunna, jarang matona mangaji, jarang matona sempajang tengnga benni. Tapi makkeda Nabitta, ijamingngi tama suruga iye tauwe sebelum mate. Massempajang lima wettu mo, tapi makurang ibadah-ibadah sunnana, Pak. Aga ternyata, Pak, amalanna dua. Dua amalanna, Pak, ijaming tama suruga sebelum mate. Kegannaro, sebelum matinro, engka warekkadanna dua. Agaro, eh, Puang, iye tauwe pura pejari ka iye essoe, waddampengeng maneng. Eh, Puang, essoewe tau pura pejari ka jari nyawaku, waddampengeng maneng. Dan saya doakan, ya Allah, mudah-mudahan iyaro tauwe salama ilino. Madisingngi salama tiro siri murini Puang Allah Ta'ala. Iyanaro paddoanna sebelum matinro, makkeda Nabitta, ijamingngi tama suruga itu tauwe sebelum mate. Ubawai nangnge lokko tai manue, makkedai, eh, Puang, iya essoewe bali bolaku e, pura jambang manukna ko addekku, waddampengeng maneng. Iyanaro, Pak, nassabari ijamingngi tama suruga sebelum mate. Makanya Bapak Ibu, iya Bu, saya amalkan ini setiap puraka massempajang subuh. Setiap puraka massempajang, terutama subuh, millau doangnga tellu, eh, Puang. Padisingi bali bolaku sibawa iya sibawa keluargaku. Eh Puang, paseganingangi dalle'na bali bolaku sibawa iya sibawa keluargaku. Eh Puang, pabelai bali bolaku pole abalae sibawa iya sibawa keluargaku. Biasa moki millau doang makkoro, Pak? Biasa mo, Bu? Iya, mega makkeda, Pak Ustaz, tengnga bolai temmaddoang, katu paji bali bolai mele patujuangi. Ha, justru iyanatu, Pak. Makkeda ko haddese, nigi-nigi mellau doangi padanna rupa tau, malaika mellau doangi, na nigi-nigi mellau doangi malaikae, tidak ada jalan untuk tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu saudara hadir, marilah kita saling mendoakan supaya magai engkaki termasuk orang-orang yang masuk surga tanpa sengaja. Sehingga, Pak, mega iya tau ko laoma maccarama melo mabbali bola sibawa iya, Pak Ustaz, meka pelo mabbali bola sibawa idi. Iya, nasaba magai tarellau doangi, Pak. Degaga ruginna. Makanya, Pak, setiap iya masigi onri maccarama, setiap masigi onri leppa massempajang, dua Fatihaku, murusi di. Eh Puang, ukiringangi Fatihah untuk seluruh jamaah yang hadir sholat pada hari ini. Yang kedua, Puang, Fatihah, ubacangi Fatihah untuk keselamatan seluruh okko pakkampungnge. Onri masigi, onri massempajang, Pak. Itu, Pak, dan tidak ada ruginya, Pak. Degaga ruginna. Justru ciceng iyellau doangan padatta rupa tau, Pak, siagi-agi tau mateppe. Mappamula Adam lettu kiama lino, sikotu rigenne appalatta. Narekko iyellau doangi padatta rupa tau, ciceng. Tabilang bawani kada siaga. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum attama judul, Pak, depa tama judul, iya. Kan makkeda minna Pak Doktor, sampai Isya. Engka kapang masija lisu, lisu mokki. Tunu marigaga. Nasaba mitaka kiburu, engka tu paamalan narampe gurutta Doktor Buya Arrazy. Iya naseng ko meloki mega matu to missengi okko alam barsa, ko meloki mega to missengi okko alam barsa, iya ko laloki kiburue, upayakangi, kiringangi Fatihah untuk orang penghuni kubur. Iya ko laloki ko kiburue, takiringangi Fatihah untuk penghuni kubur, Pak. Iya lalo kessinna leppa laloki ko yolona tabacangi Fatihah. Nasaba magai mega matu missengi makkeda, "He, wisseng sedding iya tauwe he. Iya ena tarakiringa Fatihah e." Pada mitu ko tallao bottinge. Mega to missengi, "Woi, niga to tasibawang, aga tola tamaki. Tudangi, anriki beppa, boi nyameng paga sedding." Janna seddi ko makkoro batena te madaki, iko 50 seddi solora janna seddi pagana istirahat 50. Iya, makkeda rugi kasa de wedding utambai. Tapi sibalikanna, boloki bottinge, degaga to jampuki, degaga to duppaiki, degaga to suruki manre beppa. Janna seddi dena abere pastor lo to lisu. Makkoro budi? Iya, Pak, biasa wangkalinga ibu-ibu, makkoro wangkalinga jadi wisseng toppau. Janna seddi na bere naseng pasuluku, degaga to jampa-jampangika, namun suruka manre beppa de to. Makkuani robu, narekko ikiringangi Fatihah ko lalo ko ki buru e. Iya matu ko tama ki alam barsa mega to duppaiki. Kada woi iyana pura kiringa Fatihah e. Tapi ko dena kata kiringi Fatihah to matewe, degaga matu to missengi. Makanya upasengi amalan luar biasa, Pak. Kessinna setiap kita lewat di kubur, bacakan suratul Fatihah. Iya lalo kessinna, leppangi ko yolona. Iya lalo lebbi makanjana tama ki ilalang. Bacangi suratul Fatihah, apalagi ko tangga benni bosi-bosi, wah, sikanjala deh itu. Nabitta makkoro, kami ki macuri Nabitta, apa mega to itu terimi macuri Nabitta? Iya ko poligami, terimi macuri Nabitta. Iya ko tama ko ki buru panggonni, de to na melo. Kajili-jili tu ye. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Nappa kata judul. Judulna nasaba macawe alleppereng, melo maneng itu Bapak Ibu itarima amalatta. Melo maneng itarima sininna amalatta, mappamula awal lettu paccappureng. Tapi ternyata lalenna haddesa e engka tellu tau. Depa naipaterimai amal aramalanna sebelum. Moro siddi, tau engkai sibombe gangka siaddampengeng. Jadi purapi siaddampengeng nappa ipaterimai. Tau engkai madoraka lao ri lakkenna sampai millau dampeng ko lakkenna. Atau suaminya ridho. Nomoro tellu, tau engkai anak-anak madoraka lao ri tu dua pajajanna. Iyapa naipaterimaiki amalatta narekko tapigau iro tellue. Engkami amalatta demi pa naipaterimaiki. Iyapa naipaterimaiki narekko tau sisalae, tau sibombe gangka siaddampengeng. Jadi ko siaddampengeng ni ipaterimaini. Na iya jamaah sekalian ko makanja sisupungangi Bapak Ibu, wai kessi paga Pak. Iya bali bolaku mastengangi massanggara. Wajjami celle-celle ko tellongangnge. Oi na goreka Ustaz. Loki mande sanggara. Magi jamaah sekalian makanja sisupungangnge. Mabbeppai Pak bali bolaku. Nolli kalau manre beppa Ustaz, loki manre beppa bolae. De usampalo nasaba engka tamu. Awi, magi amma de tamukku, engkai lo, Pak, boleh bawang abbeppa sibaki. Berarti petapiri budi, petapiring, Allah, iga pega. Seandainya kapal lo kapali dua miwanri, magi jamaah sekalian, makessing asisupungangnge. Makessing asisupungangnge. Masempo dalle makkeda metti Nabitta, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi falyasil rahimahu." Nigi-nigi to melo sempo ya dallena. Nigi-nigi to melo ilampe yang umurna, pereratlah tali silaturahim. Tapi lengngi tu sibombe e, lengngi de nasewada. Iya beda-beda. Lengngi sibombe e, lengngi sisala, lengngi de nasewada. Iya mitu nakenna haddesa narekko sisalai. Apa makkeda haddesa, "La yahillu li muslim ayyahjura fauqa salasa ayyam." Tidak halal bagi seorang muslim tidak bertegur sapa selama 3 hari. Dan selama 3 hari, kalau sudah melewati, waman mata, iya namate, dahalan nar. Makkeda Nabitta ibissai jolo ke neraka. Tapi tau sibombe imi sibawa sisalai nakenna. Tau de e nasewada, de to nakennai. Aga bedana, Pak Ustaz? Bedai. Tau sisalae, Pak, ya ko tame koroe, nasapa memang tu jolo bombe na, kada kinri monro tuda. Ya ko ki monro tuda bombe na, kiro alena tudang e. Ya ko ki tuda bombe na, lette koe. Lettu bolana tuli napikkirike makalelleng, madari metto aga naledang makalelleng, naledang maja. Imi iro yasa sisala, Pak. Itu siko de nasewada, Pak, bedai. Ah, Pak Ustaz, sebenarnya melo naje mewai ada bali bolaku. De tu je ubenciwi. De tu mi sadi melo mette mappamula. Mitauka sedding narekko mette ka tanya balinna adae natatamba jae. Jadi lebbi rami sadi mammakkorangi. De to lo benci Pak Ustaz sebenarnya, de to meo settirang. Ah, lem tiro jadi de to nakenna haddesa ero. Nasaba mitauka sedding ko mette ka natatamba jae, jadi lebbi rami mammakkoe. Tapi makkeda Nabitta nigi-nigi majjama, akkattana melo siaddampeng-dampengeng. Makkeda Nabitta iya tu tauwe depa naleppe limanna, leppe maneng dosana, maddenne-denne maneng dosana nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi majjama, akkattana melo siaddampeng-dampeng, makkeda Nabitta maddenne-denne maneng dosana. Dena gaga dosana seddi mo sampai leppe iro limanna. Tapi Bu, wedding moto yakkiringeng addampengengnge. Wedding yakkiringeng. Contoh, ya ko engka bali bolata teo sisala, tapodanni anggotata. Anggota, podangi bali bolamu. Makkeda melo ni gere meo ko ada anu. Napodanni tu. Eh bali bola. Eh anggota, podangi bali bolata, melo ni meo ki ada anu. Napodanni tu. Eh bali bola, melo ni gere meo ko ada anggotaku. Makkedani tu, namotu ya Aji, sebenarnya meto nak mewai ada. Cuman mesiri-siri ka mappamula. Iya sa sebenarnya salah. Cuman mesiri-siri ka mappamula nasaba aji ka iya alena de. Contoh, contoh mi, Pak Aji ka naseng alena de. Lah makko motu nara-nara ku siruntu'i, mappamulani saling senyum, mappamulani saling melirik, mappamulani sicawa-cawang. Makko moro nara-nara matu insya Allah sisambung bicarai. Cuman perlu mi matike, Bu. Iya ko yakkiringeng ya dampengetta, perlu ki matike. Aja ammana ha, tau magala mappalettu salah. Lemmi tu napau. Makkeda ki, melo ni reme, oke, ada yanu, aga napau. Anggota-anggota, beli bala, beli bala. Loko mi joko dakko, kada maga sih. Nakkeda isi ku naseng anggotaku. Aga sih napau makkeda. Turi yali menaru sele sepak mu tallumpenni pake lo mattarawi de mu sele-sele. Tattambai jae. Iya natu nasa Nabitta, la yadkhulunal jannata annamam. De namuttama suruga tau magala ai mappalettu salah, nasi salah tau nagangkanna. Jadi upasengngi, Bu, engkaki sia dampeng-dampengeng supaya engkai alebbirengngi tappunnai. Nomor dua, baine madoraka lokko lakkenna. Makkeda Nabitta, maraja saddai baine nakko lakkenna. Nigi-nigi maraja sadda baine lokko lakkenna, makkeda Nabitta, baine madoraka itu. Kecuali mataru-tarui lakketta. De to nomor gaga. Wedding mai paraja-raja sadde. Nigi-nigi nasa Nabitta, mega cicopa na lakkenna. Makkeda Nabitta, ciri wanita durhaka. Pak, mega toje tu baine, Pak. Puraki majjama, makna pampeang jolo handuk. Aga nasa napau, maje nengke musuru-musuru. Tengah buri paku yase bola, mina mannasu, mina masessa, mina masserring, mina mattarana. Demi toje lao pojiku sebenarnya, maneng kia lao mupubene, demi to lao pojiku maneng kia lao mupubene, capapa, capapa, capapa. Macico menegangkan nangke to, Pak, aroni maringan lima. Allah, naleppa mani akasi benena. Hati-hati ki, Pak. Makkeda panritae, nigi-nigi biasa leppai benena, angke'na arone paleppa-leppai masoli iti laiya naiya. Tania ti apawi pa, tania. Tania ti tadi Muhammad ka matu, tania. Makkeda gurutta, nigi-nigi arone biasa leppai benena, angke'na arone paleppa-leppai masoli iti laiya naiya. Nasaba panritata. Wedding mopa ileppa benewe, wedding mo icalla bene, wedding mo ibabba benewe, aga pakeangngi, sapu tanganmi atau tisu. Wedding mopa sapu tanganmi atau tisu, ya ko engka bene. Tabe, millau ka tisu cidi. Wedding moi ibabba benewe ko engka bene makuttu massempajang, wedding ibabba, tapi sapu tanganmi atau tisu ipake. Itu pun dena wedding kede paling-palingi, Pak. Ko engka bene makuttu massempajang, contoh, cia massempajang. Cia massempajang. Ya, ko cia ko massempajang, lau tambaiwi. Ko cia ko massempajang, lau sambeko. Ah, contoh. Wedding mopa, karena kenapa? Makanya Nabi itu, Pak, memuliakan istrinya. Makanya Nabi mengatakan, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik, kemerah-merahan pipinya." Tapi mega toba ini lakkai, Pak, mabolong-bolong benena, nolli benena, "E, bolong." Aja, tolli beneta, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik, kemerah-merahan pipinya." Nabi memuliakan istri. Tapi, Bu, hargai suami kita. Be, lakketta, nak, Bu, de najampai pelle, de najampai bosi-bosi, de najampai tangnga benni, Pak, awe, makkareso mui untuk aga, untuk mitaki, meppapadaki tauwe, Pak. Memmelliangi ulaweng, memmelliangi oto, memmelliangi motoro, memmelliangi baju baru, memmelliangi sandala baru. Dia rela mappella-pella, Pak. Bakka biasa ka, Pak, lisu pole mattasia tangnga benni, sekitar jam 12, setengah 12, awe, engka mopi, Pak, lakkai, okko galungi mappatujue. Luar biasanya, Pak, pengorbanan seorang suami. Makanya, Bu, hargai suamita, Pak. Sayangi istrita. Makanya, Bu, ko mejjokka lakketa lao majjama, tabawwi limanna nappa tabaca doang. Salamun qaulan min rabbir rahim. Iyanatu matu nassabari nasalama lakketa ko jama-jamanna. Ibacangi doang lakkai, Bu, salamun qaulan min rabbir rahim, baru kita cium tangannya. Iyanatu nassabari, Bu, nasalama lakketa, gangka lisu lo bolata. Biasa mopa nacium tanganta beneta ko ane. Degari nangka, Bu. Salamun qaulan min rabbir rahim. Tapalai tanda, Bu. Ko depa tapalai, sapa banne ko matu TikTok, Muhlis Syam 77. Jangan lupa di-follow. Atau di YouTube, Ceramah Bugis Muhlis Syamsuddin. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Tapi luar biasa meto, Pak, makkunraiye. Sebelumnya luar biasa meto, Pak, makkunraiye. Iro makkunrai, Pak, maderri wita mattangangi mannasu, mattangangi massessa, mattangangi masserring, mattangangi mattarana. Sempat tu ma-Facebook siba ma-TikTok. Iya, luar biasa, Pak, yasengnge baine, Pak. Makanya, Pak, muliakan istrita. Keganna, Pak, to de nitarima sininna malakna nomor tellu. Iyapa naipatarimaiki narekko puraki mello dampa ko tomatoatta. Mega anak-anak, Pak, napoji paterri-terri tomatoanna. Mega anak-anak, Pak, napoji garra-garra i tomatoanna, Pak. Mega anak-anak napoji pitti e matanna tomatoanna. Bahkan, Pak, engka nasengngi Alqamah. Iyaro Alqamah, Pak, mega ladde ibadana, mega pakkasiwa kanjana. Tapi wettunna me mate, de nulle pauwi kata la ilaha illallah. Ciddi, Pak, dosana, Pak. Ciddi dosana Alqamah. Aga iyaro? Pura lo pasae, Pak. Isuro pole benena lo pasae. Melli beppa sibawa buah-buahan. Lisunna, leppangi bolana emma'na. Iyaro ma'na makkutana, "E, Nak, aga tu mubawa?" Makkeda Alqamah, "Ma, beneku jero suroka melli beppa sibawa buah-buahan." Macinna kasi ma'na, micci elona, tapi iyaro Alqamah, jangankan memberi, namo napeddareang ma'na de to. Iye, napita-pita bawai ma'na, de nalengi ma'na. Namo napeddareang na de to, micci kasi elona ma'na, maderri tu pa emma'e, maderri pa tu tomatoae, Pak, napoji to sedding, bahagia to sedding ko engka anakna malengi, Pak. Namo mani maderri mega dina, tapi bahagia to sedding ko yalengi, Pak, bahagia sedding. Iya ko engka gaga yalengi, dena pajalo cerita ko anggotana, "Oh, alhamdulillah, engka nalenga anakku." Engka to sedding, Pak, kebahagiaan tersendiri nappunnai. Apalagi, Pak, maderri moja tu mega metia lainnya. Maderri loki bolana emmata, Pak, yalengi beppa sibawa minuman dan sebagainya, 50 sabbu. Pas meki lisu Allah. Nalengi werre 50 liter. Mega mi ala. Makanya jemaah sekalian, muliakan orang tua kita. Tapi Alqamah, Pak, jangankan memberi, namo napeddareang na de to gangka lisu, Pak. Iya naro nasabari wettunna mi mati Alqamah, de nulle pauwi kata la ilaha illallah, de nulle, Pak. Engka mani ma'na, Pak, maddampengengi. Makkada, "Waddampengekko, Nak, namo pura mejari nyawaku, waddampengekko." Pura mani naddampengeng ma'na, Pak, nappa nulle pauwi kata la ilaha illallah. Itanai emakna, makkeda, "Manengka maddampangeng, napura najari nyawamu?" Makkeda emakna, "Melo yaga naperru, melo yaga napole wettakku mallottong-lottong, de nalemmu nyawaku, de waddampengi anakku." Makanya, Pak, orang tua itu luar biasa, Pak, kasih sayangnya. Engka lalo na, Pak, lepong anak sukses nih. Iyaro kan anakna, Pak, sukses sih. Na iyaro suksesna maderri mega anggotana lo jokka-jokka ku bolana. Nasaba kesuksesannya mega anggotana lo jokka. Na iyaro emakna ko engka sibanna lo jokka iyaro anakna, lo bolana, iyaro emakna teri massui. Teri meccelleng. Tapi iyaro anakna de napoji narekko engkalingi emakna celleng pura sibarasingeng moresi. Makkeda lengngi ero anakna, "Eh, Mak, aja ni muteri massu, okkuro antamui kongke tamukku, mesiri kasa di narekko pura siko barasingeng, moresiko ganggu-ganggu tamue ilalang no, Mak." Tapi iyatoro kasi makna, napoji tosa di narekko massui, napoji tosa di koni tanite tamunna jemaah sekalian. Sehingga jengkelna pa ero anakna, dorakanna, nataro sisengi anakna, nakkiburengi rabbang-rabbang okko yawa bolana, nappa nataro makna kuriawa. Yeko melo panre tomatoanna, Pak, nalorakangngi kaddaro bila no, nappa nanre tomatoanna. Yeko melo panre amma'na, nalorakangngi wae rinung no, okkoniro manre ma'na, Pak. Padahal di situlah kita, Pak, harus bahagiakan orang tua. Kanja'na itimpu amma'e, tapi iyaro ana'e, Pak, dorakanna lokko ana'na, nalorakangngi kaddaro bila ko meppanre no yawa, nalorakangngi wae rinung narekko melo pinungngi jemaah sekalian, dorakanna ero lepong ana'. Engkana nengka siddi wettu, Pak, laoi dare'na sibawai ana'na ero kallolo-kalloloe. Lettuna dare'na ero ana'na kallolo-kalloloe, malai kaddaro bila napoloi. Nappa nakerri-kerri. Makkedai bapakna, "Ena, aga memeng goreng itu?" "Eh, Bapak, iya tona matu kaddaro bila melo pake panreki okko yawa bola. Ko matoani pada laona neneko. Birru abaukum, tabirru abanaukum." Nigi-nigi pakkiro tomatoanna, napakkotokki rumatu narekko matoaki, Bapak Ibu seluruh hadir. Makanya muliakan orang tua kita, Pak. Macawe alleppereng Ramalang, Pak. Macawe Idul Fitri, Pak. Tingerangi emma'ta. Tingerangi emma'ta. Niga biasa emma'ta. Alena wettutta mabiccu, melliangngi waju baru, nappaki napapakeang, baru dia senyum kepada kita, Pak. Luar biasanya mama kita ingat orang tua kita, Pak. Macawe alleppereng, nalliangngi baju baru, nappaki napapakeang, baru dia senyum kepada kita, Bapak Ibu seluruh hadir. Engka lalona, Pak, siddi lepong anak muda menghadap kepada Abdullah bin Umar. "Wahai Abdullah bin Umar, iya ko urengei emma'ku maccenne Ka'bae ekka pitu, weddinni garo uwala pappedecenna lokkuya? Siwala ni garo pappedecenna lokkuya, wahai Abdullah bin Umar, narekko urengei emma'ku maccenne Ka'bae ekka pitu?" Aga naseng Abdullah bin Umar, "Eh, anak muda. Eh, anak muda, namo murengei emma'mu. Namo murengei bapakmu maccenne Ka'bae ekka sisebbu. De'topa mulle mpalai pappedecenna tomatoammu lettu kama lino. Sitetti darana emma'mu wettummu najajiang. Sitetti turu pusa'na bapakmu wettummu nakkaresoang. Roja siwenninna emma'mu, roja siwenninna bapakmu. Sitetti wae susunna emma'mu wettummu mabiccu napasusu. De mulle mpalai lettu kama lino." Ampe makkeda Nabitta, "Ko engka anak madoraka lao ri tu depa jajanna. Ko engka anak napoji gerra-gerra i tomatoanna. Ko engka anak napoji peterri-terri tomatoanna. Jangankan masuk surga," kata Nabi, "namo bonna suruga de to nulle mimmaui. Anak-anak engke madoraka lao ri tu depa jajanna." Makanya jemaah sekalian upasengi, ko engka mopi tomatoatta berusaha bahagiakan dia. Ko deni gaga jemaah sekalian, doakan dan sedekahkan atas namanya supaya magai engkaki lolongang manengi appalanna.